Baitu urang azan, kabau ko langsuang tagak, ndak nyo elo bajak lai. Iya kan? Mangecek urang tukang pacik bajak di balakang. Baa ko tagak ang, sawah alun sudah. Ndak tadanga dek ang urang azan? Lai, ka salat waang, ceh. Aden di ma lo salat, aden kabau mah, waang. Waang kan urang kan? Ah, urang ko disuruh dek Allah beribadah khusus namanya salat. Lapehan ambo dulu, ambo bisa bakubang, ambo bisa makan rumpuik. Waang sudah salat, bisa minum kopi, istirahat. Baiko lah sudah minum kopi ang, aden lah lapeh lo, sudah lo bakubang. Ang pasang lo den baliak, mambajak lo awak malakik wakatu asar. A kini walaupun kabau nan mangecek mode tu, Pak. Manuruik Apak jo Ibu, bana nan dikecek kabau tu atau salah? Nah, tapi urang bajak kan ndak amuah do. Taruih salat, sawah saketek lai tingganyo, ceh. Tambahnyo, den ndak lo salat dah, ceh. Alai samo sajo, den nyo majik. أعوذ بالله، بسم الله، والحمد لله، نحمده ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا رسول الله صادق الوعد الأمين. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما بالله شيئا وادخلا النار مع الداخلين. صدق الله العظيم. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Amin beserta seluruh Bapak pengurus, yang kita hormati Bapak-bapak, Ibu-ibu, jamaah, tokoh masyarakat, Bapak RW dan Bapak RT, seluruh niniak mamak yang berada di Kecamatan Koto Tangah, Lubuak Buayo, dan hamba-hamba Allah semuanya, semoga kita diampunkan oleh Allah. Setelah kita puji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, kini kita masuk dulu, ndak memperingati 1 Muharram, nasihat protokol ni. 1 Muharram alun lah tu, hari bulan Zulhijjah baru. Menyambut tahun baru Hijriah 1448. Itunyo nan tapeknyo. Nyo tadi 1 Muharram 2026. Ndak ado kaitannyo itu. 2026 tu tahun orang kafir, Masehi namonyo. Muharram tahun orang Islam. Iya kan? Jadi, 1448 tahun baru bisuak lai. Nan kini ko 1447. Ha, kini ambo batanyo ka jamaah nan paliang gaek lah. Jamaah nan paliang gaek, ado ndak urang gaek Apak mancatat kalahiran Apak jo Hijriah dulu? Ndak, ndak, ndak. Ha, samo di kampuang ambo itu juo. Nyiak, tahun bara Nyiak lahia, Nyiak? Ndak salah den, Gampo Padang Panjang, ceh. Ha, Gampo Padang Panjang tu tahun 1926. Tapi tanggal bara? Iya kan? Jadi nampaknya memang pengaruh penjajah ko ndak tangguang, Bapak. Ndak bisa awak mamakai tahun Islam dinyo tu untuak pedoman sahari-hari. Ase kegiatan awak, Bapak Ibu, kan jo tahun Masehi sampai kini. Ambo bajanji jo remaja siko ko, kaji awak malam kini ko, ndak manuruik Hijriah do, Pak. Tapi manuruik Masehi, tanggal 11 Juni tahun 2026. Ah, kalau kito iyo ka mamuliakan untuak tahun Islam, nan partamo, tolonglah Apak cari kalahiran Apak jo Hijriah. Kami lah gaek, Ustaz, a juo guno, supayo awak tahu lahia jo tahun Islam. A gunonyo, Pak Ustaz? Tahun Masehi ko panduto, lai picayo Apak baso tahun Masehi panduto? Ado tanggalnyo 31, ado tanggalnyo 30, ado 28. Iyo ndak? 28 bulan apo? Februari. Batuka tanggalnyo tangah malam maniang, tu urang mancilok jawi tu. Alun jaleh ari ka siang lai, lah nyo tuka tanggalnyo. Tapi kalau tahun Hijriah, Magrib tadi batuka tanggalnyo, Pak. Iya kan? Ah, jadi ambo, alhamdulillah, samaso tu alun ado Android ko lai, ado urang nan santiang maetong. Basuo lah lahia ambo hari Ahad, tanggal 27 Zulhijjah, tahun 1372. Jadi, kalau jo Hijriah, umua ambo kini lah 76. Kalau jo Masehi, 74. Kalau ado umua apak 80 kini, ah, tu jo Hijriah lah 82 tu. Jadi, tahun Hijriah tu nyo ingekan awak lah tuo. Tahun Masehi nyo pamudo awak. Iya kan? Supayo jan sambayangnyo. Iya kan? Ah, jadi langkah partamo ko iyo kito ka mamuliakan tahun Islam. Kito usahokanlah mancari kalahiran awak jo tahun Islam. Mudahnyo, Pak, murah cari. Jo apo tu sae? Kalau ndak pandai, Pak, Android sarayo ka anak-anak awak. Tapi kecekan lahia awak jo Masehi. Iko kadang-kadang jo Masehi ndak tantu lo lahia tu. Kecek urang gaek den, parang Kamang lahia. Tiko urang parang di Kamang tu. Nah. Tahun bara parang Kamang? 19 kosong 10. Iya kan? Nah, kadang-kadang jo Masehi se ndak tacatat lahia awak. Kemudian, kalau ibu-ibu, bapak-bapak ka maadokan pesta baralek anak, surekan juo di surek undang tu tahun Hijriah, supayo awak ndak lupo. Iya kan? Karano tahun Hijriah, tahun Islam. Nah. Jadi, baisuak ko, kalau lah abih bulan Zulhijjah, tu baru 1 Muharram. Alun kini lai. Jadi, judulnyo manyambuik tahun baru, bukan mamperingati 1 Muharram. Iyo ko ado jo musala, musajik, nan datang kini pangurusnyo. Tapi, kalau tapek tanggal 1 tu, iyo tu, mamperingati 1. Kalau tanggal 2 hari, ndak paralu 1 Muharram disabuik, ndak. Mamperingati tahun baru Hijriah. Ndak disabuikan 1 Muharramnyo lai, hari lah tanggal 10 kan? Tanggal 10 Muharram tu hari Asyura. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Lai sehat se Bapak, ibu-ibu? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, jadi hijrah tu bahaso harfiahnyo pindah. Bu, dahulu ado Kabupaten Sawah Lunto Sijunjuang, kini lah dibagi bara? Tigo. Partamo, Kota Sawah Lunto, wali kota tu. Kaduo, Kabupaten Sijunjuang. Katigo, Kabupaten Dharmasraya. Ah, kini tanyo ambo ciek lai. Ba mangko diagiah kabupaten baru tu namonyo Dharmasraya? Yo, karajaan iyo tu. Karano nan jaleh nah ado duo urang mauni sinan, ciek uda, ciek mas. Ya kan? Jadi Damas, ah, supayo jan salengkohan lidah, diagiah R. Darmas Raya. Ah, sia dulu tu. Itu Pak Suharto batanyo ka Pak Harun Zain, mantan gubernur Sumatera Barat. Ah, Pak Harun Zain tu sabalun jadi gubernur di ma? Rektor Unand. Umua bara baliau jadi gubernur? Umur 39. Ya kan? Ha, jadi gubernur. Beliau dicaliak dek Pak Soeharto termasuk gubernur yang berprestasi, yang berhasil tu. Diangkatlah beliau jadi Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi. Ruponyo kaia nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang, baudang di baliak batu. Jan dituka-tuka, Pak. Ado lo urang kini, baudang di baliak bakwan, jan tu. Banyak bakwan nan tak baudang kini lai. Ya kan? Lobak se isinyo dalam lah. Ya kan? Nah, tu ko banyak tak laku bakwan ko kini. Dahulu jolong dibuek urang kan duo udangnyo. Solah kamari ciek, solah kamari ciek. Kini tinggal lobak sajo. Jadi baudang di baliak batu. Ah, nan kato Pak Soeharto, bisa ndak kito pindahan sudaro kito nan di Jawa ko ka sinan, Pak Harun? Bisa. Ah, jadi dipindahanlah sudaro kito nan di Jawa ka kabupaten baru tu. Dibuek rumah semi permanen, diagiah pitih 2 juta, diagiah lahan, diagiah bibit sawit. Ah, urang tu lah namanya kayo di Dharmasraya kini, Pak. Karena apa? Orang Jawa tu pekerja keras, Pak. Atau ko banyak tukang ko kini diambiak urang-urang Jawa, termasuk masajik mbo kini, Pak. Itu mimbarnyo ko dibuek sarupo di mimbar Nabi di Masajik Nabawi, Pak. Urang Jawa karajo. Malam gai nyo karajo. Tu rajin. Bu, lai sehat sajo, Bu? Ah, namonyo hijrah di zaman itu tu transmigrasi. Itu bahaso asiangnyo. Iya kan? Ah, itu hijrah fisik namonyo. Ado jo kaum muslimin di zaman Bulando, urang gaek awak ko takuik ka ditangkok Bulando, painyo ka rimbo. Itu bukan transmigrasi namonyo. Evakuasi. Ha, iya kan? Kalau ado lo urang nyo tingga bini lamonyo di rumah baru sae, tu hijrah jo frustrasi. Ini. Jadi bamacam hijrah, Pak. Ah, kalau sacaro batin, apo hijrah tu? Al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Orang yang hijrah itu secara Islam, orang yang meninggalkan segala yang dilarang Allah, semakin rajin dia mengerjakan yang disuruh Allah. Kiro-kiro, Pak, awak nan iduik kini ko, ah, batambah mudo batuka tahun ko, atau batambah gaek? Batambah kuaik atau batambah lamah? Ah, batambah lamah. Itulah kita ini. Jadi, ketika seperti cucu-cucu kita yang kecil ko, Pak, padialah nyo berkembang. Kan ado lo urang gaek nyo arik-arik anak-anak masuak masajik ko, Pak. Ndak buliah tu, Pak. Nan ka jadi imam maso nan ka tibo inyo. Apak ko ka bi mati lah ko. Cuma diarahkan. Babahayo, Pak, kalau anak-anak ko di masonyo bamain tu dilarang. Anyo balehan lah gaek kini. Ado banyak urang mambalehan bamain lah gaek ko ado. Tu nan badomino malam tu nan gaek. Itu urang dak pueh main kutiko ketek tu, Pak. Nyo bae badomino sudah sumbayang Isya sampai jam 12 malam. Kan? Ado antaronyo, Pak, ndak? Ah, kalau ado, mati se lah lai. Ya kan? Awak lah baumua ko, indak main domino sudah tu lai. Membaca Al-Quran, maulangi hafalan, zikir, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi. Bara talok malakik lalok, ah, takalok sorang sae biko tu. Bituan se tangan, ah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ah, biko takalok sae. Bacaannyo ka enteng tanyo, tapi timbangannyo barek daripado badomino. Akhirnyo apak nan badomino, ado ndak malatakan batu tu? Kan di itu siko tu, ah. Batu diambiak. Subhanallah. Ado? Ndak ado kan? Tu nyo latak lah di kawan ciek lai. Alhamdulillah. Dah. Labiah-labiah kalau salah kawannyo malatakan batu tu, berang. Berang. Iya kan? Jadi hijrah awak sabananyo semakin bertambah umur, dibiarkan kita oleh Allah hidup, semakin kita taat beribadah. Kalau tahun kini 99 ibadah awak, iya kan? Tahun baisuak 100, tahun baisuak ko iduiknyo tambah. Sebab hidup kita ini menunggu, Pak. Kiro-kiro a nan ditunggu dalam hiduik ko, Pak? Ndak, nan partamo ulun mati lai, salat. Apak kalau ndak salat, Pak, babayo mati, nekat namonyo tu. Urang ndak salat, mati, tu urang nekat. Iya kan? Ba mangko nekat? Urang ndak salat tu, Pak, ndak mungkin bisa mambaco la ilaha illallah, walaupun ditunjuakan urang kutiko nyo ka mati tu. Bab itu, jalan ko ndak parnah nyo tampuah. Iya kan? Apak ka masuak sarugo tu? Agamo Islam pi ndak salat. Sadangkan salat tu untuak mambuka sarugo. As-salatu miftahul jannah. Ah, jadi iduik awak ko manunggu salat untuak, manunggu untuak salamaik, manunggu kamatian. Itu sajo, Pak. Jadi di dunia ko bukan manunggu pabilo awak ka kayo, pabilo ka dapek jabatan, ndak itu nan ditunggu doh. Menunggu waktu salat masuk, segera, kalau orang sudah azan, bersegera kita untuk salat berjamaah. Kalau musajik ko a nan salah lai, ndak ado lai. Musajik rancak, lapiak rancak. Ba mangko ndak amuah jo salat ka musajik? Masih banyak ndak orang, dalam ketika orang azan, karajonyo jo nan nyo turuik, padonyo ndak musafir. Ado ndak? Sadang kabau mangarati urang azan ko, Pak. Apak caliak bisuak kok kecek ambo sae. Urang kalau azan, Pak, talingo kabau tu kan panjang. Iya kan? Ah, mangalipek kato itu. Daulu kecek urang gaek-gaek, ko ndak ado hadisnyo doh, Pak. Ko curito klasik. Daulu urang kan mambajak jo kabau ko sabalun ado masin. Jadi urang bajak sawah tu sajak pagi. Zuhur azan urang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, di ma Pak-pak, Ibu-ibu mandanga azan nan mirip itu iramanyo? Di ma? Kini iyo siko. Kalau ibu alah acok pai umrah, itu irama azan nan model itu tu kerap kali kita dengar di Masjidil Haram. Itu iramanyo tu. Baitu urang azan, kabau ko lansuang tagak, ndak nyo elo bajak lai. Iya kan? Mangecek urang tukang pacik bajak di balakang. Baa ko tagak ang? Sawah alun sudah. Ndak tadanga dek ang urang azan? Lai ka salat waang, ceh. Aden di ma lo salat, aden kabau mah. Waang, waang kan urang, kan? Ah, urang ko disuruah dek Allah baribadah khusus, namanya salat. Lapehan ambo dulu, ambo bisa bakubang, ambo bisa makan rumpuik. Waang sudah salat, bisa minum kopi, istirahat. Baikolah, sudah minum kopi ang, den lah lapeh lo, sudah lo bakubang. Ang pasang lo den baliak, mambajak lo awak malakik wakatu asar. Ah, kini walaupun kabau nan mangecek mode itu, Pak. Manuruik apak jo ibu, bana nan dikecekan kabau tu atau salah? Nah, tapi urang bajak kan ndak amuah tu. Taruih se lah, sawah saketek lai tingganyo, ceh. Tambahnyo, den ndak lo salat doh, ceh. Alai samo sajo den nyo majik. Ah, jadi ingek-ingeklah ka anak awak, bapak-bapak, ibu-ibu, bagamo Hindu indak, bagamo Buddha indak, Katolik indak, apo alasan ndak salat? Salat itu komunikasi dengan Allah. Jadi, kalau kurang kito salat berjamaah, salat lai. Taun 1448 bisuak tu, pabanyak salat berjamaah ka musajik ko lai. Mudah-mudahan sadang sujuik tu apak mati. Nan gaek-gaek ko ndak, ah, kalau mintak lah mati dalam sujuik. A guno lamo iduik lai. Lai talok jo tulang rawan. Indak lah kan babini ciek lai lamo. Ah, indak. Jadi baibadat banyak lai. Acok ka masjid. Nah, ayat-ayat lamo nan dihafal diulang satiok huruf. Ya kan? Alif, lam, mim. Bara tigo, bara hurufnyo tu? Tigo. Ciek huruf 10 pahalonyo. Tigo huruf? Acok baco, kalau Al-Quran kito baco sajus, bara dapek pahalo tu, ha? Ya kan? Daripado kito malagu. Malagu ko banyak manyasai untuang sajo. Bia lagu dangdut, bia lagu Minang. Manyasai untuang se lagu tu, ndak ado nan basyukur lagu tu. Iya kan? Ah, jadi banyaklah baco Al-Quran. Kini awak manunggu waktu salat dan manunggu waktu mati. Kalau awak lai salat, insya Allah salamat kito mati. Ingat, itu nan kito tunggu. Kalau kurang-kurang ibadah awak di 1447 ko, batambahlah di 1448. Itulah yang disebut orang yang menang. Ya kan? "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Siapa yang hari sekarangnya beribadah lebih baik dari yang lalu, itulah orang yang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Samo sajo ari dahulu, "fahuwa khasirun," tu urang rugi. Nan babayo bana, "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Kalau ari kininyo labiah buruak dari ari nan lalu, "fahuwa halikun," itu urang cilako. Lai amuah jadi urang cilako? Ah, indak. Jadi urang rugi se indak amuah, apo lai jadi urang cilako. Maka tetaplah perbaiki amal kita, perbaiki akhlak kita, perbaiki moral kita, perbaiki budi pekerti kita, perbaiki sadakah kita. Sadakah tidak akan menjadi orang miskin. Picayolah. Karena Allah mambaleh sadakah tu bukan pahalo sajo, tapi pitih tu nyo ganti dek Allah baliak. Iya kan? Nah. Kaum muslimin, ambo lah salapan kali umrah. Nyo ganti dek Allah baliak. Pai lo baliak. Nyo ganti dek Allah baliak. Pai lo baliak. Ado kawan ambo, itu se karajonyo, Pak. Yo, ambo urang mambawonyo taruih. Atu lah 110 kali. Nan kecek ambo kanyo ndak baa mati, Ustaz, kuro lah cek. Bah, itulah panjang bana umuanyo tu. Bangko panjang. Sakali salat di Masjidil Haram, samo jo 100.000 kali salat di Masajik Al-Amin ko. 100.000 kali salat bara taun ko ka sudah tu, Pak. Jan apak kecek an sabulan sudah tu 100.000 kali salat. Ha, limo ari awak sinan kalau umrah. Limo ari lo di Madinah. Tu pahalo salat tu, maco Quran, zikir, ziarah. Semuanya di tanah haram itu diberi pahala ratusan ribu kali lipat. Kalau buek doso, awak sinan itu pulo, gadang lah dosonyo. Ya kan? Jadi apak jan bapacaran di Makkah tu, lai tadanga dek apak tu. Ya kan? Nah, tu. Gadang lah dosonyo. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, para jemaah, itulah inti dari hijrah. Ha. Sia nan ka bisa memperbaiki diri itu orang yang mendapat hidayah. Bahaso awaknyo hidayah tu a? Petunjuk. Iya kan? Petunjuk tu dinanti atau dicari? Dicari. Bagaimana mencari petunjuk yang paling mudah itu? Kalau tasintak apak pukua tigo satangah ampek parak siang, lansuang jago, tahan mato takantuak, pai bauduak. Kemudian salat tahajud dan salat witir. Tu batanang-tanang awak minta ampun ka Allah. "Warattilil Qur'ana tartila, wa minal laili fasjud lahu, wa sabbihhu lailan tawila." Kalau lah dibiaso ni, tu gak sapakan, Pak. Iya kan? Tu jadi kebiasaan sajo taruih. Manga sabananyo Allah ibo jo awak, umua lah 70 labiah. Jan lalok jo lai sudah tasintak jam 3 tu. Iya kan? Sebab apa? "Inna nasyi'atal laili hiya asyaddu wat'an wa aqwamu qila." Walaupun nyo salat sunat, berkomunikasi dengan Allah, tasintak lalok malam tu lebih khusyuk dan lebih berkesan. Kenapa? Urang alun ado baorgen tunggal kali, Pak. Parak siang kalam tu. Oto ndak ado, tat, tat, ndak ado. Anak muda malarian onda ndak pakai knalpot, ndak ado lah, Pak. Jadi, waktu yang aman itu sepertiga malam yang akhir. Jan lalok jo kato sintak. Lai tadanga dek apak dek ngecek tu. Ya kan? Supayo nanti masuk sarugo, iyo, masuk sarugo, Ustaz. "Wa adkhilni," ya kan? "Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa Qur'anal fajr. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda." Maqamam mahmuda tu yang terakhir sarugo, Pak. Ya kan? Ini yang akan kita cari. Jadi, batambah umua ko, jan batambah maleh awak baibadat. Ya kan? Ko indak kini kan ari alun bulan Muharram lai ko do. Kito nan datang kini ko, Pak, mungkin sajo ado nan mati malakik tahun baru batuka. Nah, ambo tunjuakan ciri-ciri mati, lai ndak takuik, Pak? Nan partamo, kalau apak ndak amuah makan se lah barari, atau ndak lamo, Pak, tu dah lai. Tu kaki dari lutuik ka bawah lah dingin se. Resek lah kaki apak, lai ndak dingin. Atau sacaliak mato dicucu, caliak mato angku je. Baa, indak ado bayangan awak di dalam mato angku tu lah, indak baurang-urang namo tu. Ha, tu ndak lamo tu dah lah. Atau kuku ko lah gamai itam di ujuangnyo. Sabab itu, jantuang lamah, ndak sampai oksigen dipompaan ka lai. Caliaklah kuku, Pak. Jan manuang, caliaklah. Kalau lah itam kuku tu sakarek, ndak lamo tu. Bu, jan takuik lo. Ibu asa mode iko taruih ka surau. Ambo doaan masuak sarugo lah urang ko, ya Allah. Urang banyak kini manonton sinetron, asik dengan HP. Ibu-ibu di siko, kokonyo ka Surau Al-Amin, ya Allah. Amin, ya Allah, amin, ya Allah. Masuaklah nyo ka sarugo. Ya kan? Nah. Kenapa? Hidayah itu dicari, bukan ditunggu. Kalau ditunggu, lai ka namuah isteri Nabi ndak ka dapek hidayah tu, Pak? Ado tu, Ustaz? Ambo bacoan ayatnyo, yo. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط، كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. Contoh-contohnya orang-orang kafir adalah isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lut. Nan tak amuah barubah tiok tahun dah. Ya kan? كانتا, keduanya, isteri Nuh dan isteri Lut itu suaminya nabi dari orang yang saleh. فلم يغنيا عنهما, kekayaannyo ndak baguno untuk kaduo isterinyo tu doh. من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Ndak baguno di sisi Allah sesuatu yang dia punya itu, katakanlah kepada dua isteri Nabi itu, masuklah nyo ka narako bersama orang yang masuk. Kalau hidayah ndak dapek, Pak, manga bini ustaz, bini nabi se ndak dapek hidayah, Pak, masuak nerako. Bu, baa mangko bisa co itu, Ustaz? Nah, kito caliak. Kito caliak yo, apa nyababnyo? Pertama sekali, bapak-bapak, ibu-ibu, ndak amuah mahadiri majelis ilmu. Nabi Lut tu maajak urang banyak, Pak. Ah, isterinyo pai arisan. Jadi kapalo julo-julonyo sinan. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ndak painyo pangajian tu. Padahal hadir di majelis taklim pangajian ini, kito didoaan dek malaikat. Picayo ndak, Ibu? Itu kecek Nabi. Ibu barangkek dari rumah, nan paliang jauah ambo ko, ambo tingga Limau Manih. Iya kan? Ah, kan lah siko kini ko, ah. Tibo lo di rumah, beko baliak di rumah awak masiang-masiang, baru malaikat baranti mandoaan, Pak. Ado jamaah batanyo, "Lai ndak panek malaikat tu, Pak?" Kini ambo tanyo, malaikat punyo nafsu ndak? Indak. Jadi nan panek tu urang punyo nafsu. Tibo nafsu lah, lalok. Manusia tu nyo, Pak, malaikat ndak ado. Jadi ambo kalau nampak jamaah lalok ambo mangaji ko, ambo ndak berang. Sabab nyo urang, nyo ndak malaikat. Iya kan? Tabik kantuaknyo, laloknyo, kan ndak ado dah. Sabab nyo indak malaikat. Iya kan? Ah, cuma bapak-bapak kaum muslimin, nan acok ibu mungkin ka mandanga ambo wirid di HP kan? Lai mandanga? Ah. Ah, kalamahannyo, ndak ado kalamahannyo, cuma ibu ndak bisa batanyo ka ustaz nan di HP tu. Awak mandanga se, kalau kini bisa tanyo. Ah, kini ustaz ko hadir di kampuang awak mangaji, awak lalok, lai bataratik awak namo? Tu taratik nan kurang. Ndak baa, ndak baa doh, karano ndak malaikat. Bu, lai indak berang ibu ka ambo? Kalau berang ndak baa jo, jan diundang jo Ustaz Galadi tu kamari. Kecek ibu, ambo mamintak ngaji kamari? Indak, pangurus kalau mintak. Jadi, doa malaikat tu, Buya, duo sajonyo. Kok lai suko ibu, mudah-mudahan samo, ah. Ya Allah, ampunanlah doso jamaah nan mandanga kaji tu, ya Allah. Walaupun nyo sambia lalok. Tu doa malaikat. Sabab malaikat tu tahu lo, awak ndak malaikat tu. Ya Allah, yang kedua, masukkanlah jamaah Masjid Al-Amin tu, ya Allah, ke dalam sorga-Mu. Sajak ibu turun janjang tadi, sampai ibu tibo di janjang baliak, itu se doanyo baganti-ganti. Bara kali kiro-kiro tu? Ya Allah, ya Tuhan. Allahu Akbar, ndak taetong dek awak. Itu para jamaah. Ambo nan biaso, Pak, kironyo awak manusia ko kan iyo kilaf jo, Pak. Mandanga wirid ko, Pak, 5 alai minik, satangah jam, sajam, tangah duo jam. Labiah pahalonyo dari 100 rakaat salat sunat. Tu lah banyak ambo sampaian. Kironyo ambo salah liek, Pak. Mato ko ndak bisa dipicayo. Kironyo 1000, Pak. Orang yang datang di majelis ilmu mendengar wirid ini, itu lebih besar pahalanya dari 1000 rakaat salat sunat. Salat 23 se urang tarawih, lah pindah urang kini kan? Iya kan? 23 salat sinan lamo na sudahnyo je. Pindah awak ka salat 11 je. Ah, cubo bayangan, 1000 rakaat, pabilo ka sudah tu? Ah, co itu pahalo mandanga wirid ko. Jadi, walaupun mato takantuak, kaki kapocong, kapiradan, layuah baselo, layuah basimpuah, datang jolah ka musajik ko. Lai tadanga di kalian tu? Kalian tu lai ndak kasa tu, Pak Ustaz? Ndak, kalau dilarian ka Sumatera Utara. Kan? Kalian tu bahasa yang tanda kasih sayang. Nah, itu hadir di majelis ilmu ko. Ah, kemudian awak mancaliak ustaz dakek-dakek ko, bisa ndak batanyo? Bisa. Kalau ado ibu ka batanyo, tulih di karateh, biko ambo jawab. Santaan di pangurus ka muko ko. Kalau dialog, lamo arinyo. Tapi kalau jo karateh tu awak batanyo, walaupun pertanyaan awak tarumik, iya kan? Urang ndak tahu doh sia nan batanyo. Iya kan? Nah, itu kelebihan. Jadi, Bapak Ibu yang terhormat, kaum muslimin, apo kasalahannyo? Kini batanyo ambo ka ibu dulu. Kalau ibu, misalnyo, andai kata masih ada juga nabi di zaman kita sekarang ini, dapek jodoh ibu nabi, gadang ati indak? Ha, alhamdulillah. Ambo kok padusi, ya, dapek suami ambo nabi, alhamdulillah. Manga nabi, RT se suami awak lah gadang ati. Dapek jo gaji sakali 3 bulan 1 juta, ya kan? Ya kan? Alah gadang jo ati awak. Sabab urang jadi RT ko di rumahnyo ado lo merek tu ketua RT. Yo. Alah gadang jo ati. Deh, suami ibu lah pakai stempel lo kini yo, Bu. Ha. Sia suami ibu? Alun tahu lai. Ayah si Tesar lah jadi RT. Bapak-bapak. Ya kan? Aduh. Apo lai jadi nabi. Baa mangko masuak narako isteri Nabi Nuh tu, ndak ado keringanan dek Allah, ndak, Pak. Asa ndak dapek hidayah, engkar, ndak dibela dek Allah. Isteri dan anakku itu keluargaku, ya Allah, kini indak lai, je. Sabab, ah, nyo ndak sakidah jo engkau, je. Tapi, seronyo, Pak, Nabi tu baitu engkarnyo bininyo, ndak ado nyo caraian doh, Pak. Ndak samo jo urang buek bayo ko tu. Ako saketek se, Pak, bini bakasalahannyo, alantang ka rumah rang gaeknyo. Iya kan? Bara na awak, Pak, ka berangnyo ka isteri ko, ah, jan dicaraian. Iya kan? Bari tu, banyak parangainyo nan lain nan elok, ciek tu, tu nyo nan rusak. Nan lain macam mano? Firaun itu kan bininyo urang siak, taat. Iya kan? Firaun tu kafir, tapi a kaelokan bininyo, tiok ka mamasak nyo tanyo ka lakinyo ko lo, "Da Fir," cek. "Iyo," kecek Firaun. "Ah, samba nan ka lamak ari kini, Da Fir," cek. Ibu lai co itu ka laki. Batanyo se laki, "Ah, samba kini, Bu, makan se lah nan ado tu," cek. Jan banyak na tanyo, bara na Uda magiah piti sajak pensiun ko, cek. Ah. Sumbang se jaweknyo. Abih co itu na bini, Pak, jan Apak tinggaan. Bab itu, 100 kali awak manuka bini ko, Pak, nan sipeknyo samo sajo. Bab itu, padusi akanyo ciek, parasaannyo sambilan. Bia nyo pintar, nan akanyo tatap ciek. Kalau laki-laki, parasaan ciek, aka sambilan. Tabaliak, Pak. Tu mangko laki-laki ko kalau bajalan kalua, acok nyo piciak di bininyo, Pak. Baitu. Nyo lah jo bininyo bajalan, bini tu rancak mah. Ah, nampak lo padusi rancak. Eh, rancak urang ko lai. Kana mancaliak tu ko aden ado, nyo piciak. Sabab parasaan kurang. Iya kan, dakek bini kanai ati jo ka padusi lain. Iya kan? Kalau laki-laki, akanyo sambilan, parasaannyo ciek. Tu kucitonyo. Ha, itu laki-laki, Pak. A padusi, akanyo cieknyo. Iya kan? Parasaan sambilan. A nan ciek tu pitih se pangana tu mah. Tu, Bapak. Tanyolah dek Apak. Iya kan? Saberang-berang bini Apak ka Apak tu, ah. Ah, bawa ka pasa, bawa ka toko Triarga. Kok ndak ka Sumatera Jaya, balian galang 5 ameh. Nyo basio-sio ketek sudah tu. Dah ado berang tu. Ah, kalau isteri Nabi Lut tadi masuak narako, sababnyo inyo agen LGBT. Ndak tangguang bahayo karajonyo tu, Pak. Jadi, umat Nabi Lut tu buliah dikecekan 99% LGBT. Ndak ado nan namuah padusi balaki jo urang laki-laki tu. Nyo manyalurkan nafsu biologisnyo samo padusi lo. Nan laki-laki co itu lo. Alah diagiah peringatan-peringatan, ndak ado urang sarupo kalian ko lah doh. Nan kato Nabi Lut, ubahlah parangai kalian, lah berang bana Allah. Pabilo ka baranak, kalau laki-laki samo laki-laki, cek. Iya kan? Atau dak amuah jo doh, hanyo datang dek Allah malaikat ka maazab lai. Tapi malaikat nan datang tu bantuak anak laki-laki ganteng. Baitu mancaliak malaikat nan bantuak anak laki-laki ganteng tu, lah baitu sakecek umat Nabi Lut nan suko LGBT tu. Cuma caliak asam nyo. Apa kata Nabi Lut? Nyo suruah anaknyo kalua. Ko ndak anaknyo ko bakuruang tu mah. Caliaklah anak ambo ko rancak-rancak. Piliahlah nama nan katuju di kalian. Ndak katuju di kami padusi tu doh, Lut. Ko tamu engkau nan gagah-gagah ko agiahan ka kami. Nabi Lut lah cameh. Nyo kode dek anak-anak bujang gagah tu. Jan cameh lo. Kami ko malai. Kalau memang indak tobatnyo ari kini, nagari ko kami baliakan bisuak. Nan kateh ka bawah, nan ka bawah kateh. Namo kotanyo Sodom. Atun ko sampai kini, urang batartib model itu tu namonyo Sudomi. Kanai Nabi Lut, Nabi Lut disuruah pindah dek Allah tu, azab ku malam nyo tangan. Baduo jo Nabi Ibrahim. Bini ambo baa, cuito nah ibonyo ka bininyo, Pak. Pado bininyo tu ndak mamotivasinyo tu. Iya kan? Menggagalkan misinyo bininyo tu. Ah, tapi ibo jo nyo jo bini. Bini ambo baa, ya Allah. Bini engkau ikut kena azab. Coba bayangan, Pak. Sadangkan bini Nabi diazab. Kalau ndak dapek hidayah, apo lai bini urang biaso. Jadi, nan bujang-bujang kalau mancari bini, nak hati-hati yo, caliak wanita yang salehah. Ni tadanga kalian tu? Nah. Kini banyak lo padusi ko nan panipu. Nah, nyo berhias di biliak musajik, ya kan, nyo baitu nyo bulu matonyo. Ya kan? Ado lo sikiknyo. Nyo kecek dek urang, tu ndak bulu mato asli tu doh, Pak Ustaz, tu palsu tu je. Sadang bulu matonyo se palsu, apo lai janjinyo. Jadi hati-hati kalian mancari bini. Buliah pacaran, Buya? Ndak, pacaran tu abih hari samo jo kredit Honda 5 tahun. Ya kan? Jadi kalau kanai ati berkenalan, ya kan? Langsuang ni nikah, awak dapek orisinil dan halal. Kalau pacaran haram tu. Urang pacaran ko samo jo urang mambuek randang, nyo cubo-cubo jo kuahnyo tu satiok ari. Abih ko lah pucek se dagiang ko. Jadi ndak usah pacaran. Buya dulu baso bujang, Pak, ambo ndak tahu pacaran, ndak ado guru mangaji tu dulu doh. Alah, talanjur ambo pacaran ko tu, Pak. Minta ampun se ambo kini lai. Tapi ambo lai ndak ado mancubo kuah randang tu doh. Ya, sekadar bakawan sajo. Sabananyo bakawan tu sajo padusi ndak buliah tu. Padusi ko lawan, bukan kawan. Nan kawan tu samo laki-laki. Jadi, akhirnya istri Nabi Lut tu ikut kena azab. Nanti masuk narako. Syai'an wadkhulin nara ma'ad dakhilin. Ado lo nan tabaliak, Pak, kalau dapek hidayah. Suami kafir, istrinyo taat. Ado ayatnyo? Ado. Wa daraballahu masalan lilladzina amanu imra'ata fir'aun qalat idh qalat rabbibni li indaka baitan fil jannah. Ya kan? Perumpamaan yang kedua, contoh orang-orang mukmin, istrinya kafir. Siapa? Ibu Aisyah tadi. A keceknyo ka Allah, ya kan? Tolong, ya Allah, buekkan di sisi Engkau di sorga rumah untuk ambo. Jadi, nyo kabulkan dek Allah, Pak. Istri Fir'aun tu lah ado rumah untuaknyo di sarugo. "Wa najjini min Fir'auni wa amalih." Aku berlindung dari Fir'aun dan kekejamannya serta pekerjaan-pekerjaannya. "Wa najjini minal qaumiz zalimin." Jadi, bisa dua kondisi di rumah tangga itu. Istri kafir, suami taat. Suami kafir, istri taat. Usahokanlah untuk tahun baru Hijriah ko, di rumah tanggo awak suami istri samo-samo taat. Ya kan? Mudah-mudahan Allah mengabulkan doa kita. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.